Oh, okay. Ome, san okse, san okse. Pues, sí, pues, no. Más que nada, en la parte. Ah, yo. Sí. Sí, sí. Ay, ay, ay. Otra mano. Otra mano. Luego va a ser otro jabón. Otro jabón, sí. Cada mano es un jabón. Cada mano es un jabón. Cada mano es un jabón. Nuevo. Ese pañito. Ah, y un pañuelo diferente. Ka, ma kimaka sa atsin, atsin. Ma ki maka. Celi, toxka atl. ¿Toda? No, ya. Aman todavía va a tener. Los lavaderos. Ya, voy ya. Well, it's like, put it in a special place, the water. Ahí está. And then it's each of the comadre. Bueno, no sé. ¿Se puede tomar? Ya, ahorita. No, no, no. Ya. No quema. No quema, como es. Hasta acá, vamos. Ay, sí, sí. Pues con tristeza. Este jabón. Jabón. Hasta acá, esto, vamos. Aquí. Itlampa. Ya no sé. Se momaria, se moa kaxpok. Ah, sí. Esto está bien. Ajá, como por quizás. Se pone con grande caso, entonces. No se pone. Acá. San nomás tepacho, san para cuál no. Ya. Un pañito. Ya. Nika xike, xike naman. Ya. Les doy de tomar agua, ¿verdad? Ya, san payo. San atsin. Ya. Ya. Como que sa yo. De que ome, y es que ompa tlami. Ahora nikan tikmati que. Ajá. ¿Usted sabe si lo lleva? Sí, no, se lo doy. Ajá, sí. Bien. No, pues, sí. Pero su mate. Yo no había compartido. Ah, sí. Ah, ya. Ya, este otro. Ay, xok kipatla. Xok kipatla. Ah, no, okse katka. Todo lo que sí yo sé por eso. Ah, no, se te empate. A la gallina. También les tocó baño a la gallina. Pasa.